Audjoûrdu, mi vélo m'a-st-aminé djusqu'a on p'tit viyèdje, dji n' saureû dja dîre comint èst-ce qu'on l' lome, di l'Ombrîye, a mitan vôye inte Arezzo èt Orvieto. Èt dji vôreû bin lîre avou vos on bokèt, on powème da Jean-Pierre Surkol. Mins d'vant d'ataker a lîre, dji dwè dîre one saqwè, c'èst qui l'ôte djoû, i gn-a yeû dol plouve. Èt li plouve a tchèyu su l' papî, su mès papîs, èyu qui dj'aveu imprimé lès powèmes. Èt do côp, li prumî rôye do powème qui dj' va lîre èst-a mitan disfacé. Do côp, Jean-Pierre Surkol, si vos choûtez çoci on djoû, èt qui dji m' broûye su lès prumîs mots, ni m'è v'loz nin di trop. Mins dji va fé ç' qui dji pou po lîre come i faut vosse powème. Èsté. I trin.ne dëssës prandjêre come on mëlia d' tchaleûr. Èt l'ôrlodje èdwârmoûwe a peû dë tok'ter l'eûre. Lès vîs dins leû fauteuy lèy'nët dèskinde leûs mwins, èt leûs bouches së drouv'nèt po lèyî spôde lë tins. I gn-a dès djoûs insë, dès djoûs qu'on sokîye, spotchî d'zos tos lès fès d' l'èsté. Dès djoûs quë l' mwârt lêt min.me tchêr së fau dins lès yèbes po dwârmë è nosse pré. Qué mèrvèye, qué biaté, ci powème-là da Jean-Pierre Surkol. I gn-a dès powêtes qu'on lès-î vôreût bin dîre : sicrîjoz one miète mwins', rèlîjoz one miète, stam'jîz one miète çou qu' vos scrîjoz. I gn-a dès-ôtes powêtes qu'on lès-î vôreût bin dîre : mins sicrîjoz one miète di pus, c'èst fleûr di pène qui vos-avoz. Èt por mi, Jean-Pierre Surkol, il èst dins lès deûzinmes. C'èst lès cis qui dj' vôreû bin lîre di pus, mins qui scrît wêre, enfin, a ç' qui dj' sé, a ç' qui dj' sé, dji n'a min.me mauy vèyu on lîve da Jean-Pierre Surkol, qui lî âreût one miète ramèch'né tos lès bias powèmes qu'il a scrît. Nos-alans sayî di r'lîre tot ça one miète èchone. Èt dji l' rèpète, li prumî vêrs, il èst disfacé a mitan, dj'èspère qui dj' èl lî come i faut. I trin.ne dëssës prandjêre come on mëlia d' tchaleûr. I trin.ne, trin.ner, si hèrtchî. Èt dëssës prandjêre, come dji pinse dji l'a dèdja dit, è Roman Payis, amon lès Brêbonîs, sovint lès u èt lès i si prononcenut come dès e, hin. Donc, dëssës prandjêre, c'èst dissus prandjîre, ou d' po prandjîre. Èt dissus prandjîre, ça vout dîre au moumint qu'on fêt prandjîre, au moumint dèl sokète, si vos v'loz, après 12 eûres. I trin.ne dëssës prandjêre come on mëlia d' tchaleûr. Mins qué bèle imaudje. Si dj' lî bin, hin, on mëlia, on mulia, c'è-st-one pitite môye. Savoz bin, lès moncias d' foûr qu'on ramoncèle po fé souwer l' foûr. C'è-st-one pitite môye, vêci, mins on mëlia d' tchaleûr. I trin.ne dëssës prandjêre come on mëlia d' tchaleûr. Èt l'ôrlodje èdwârmoûwe, pace qui l' tins d' l'èsté, c'èst l' tins, bin, qu'on fautche, èt do côp, c'èst l' tins qu'on fêt, nèni, on n' fêt pupont d' môyes, mins qu'on fieut lès môyes. Èt l'ôrlodje èdwârmoûwe a peû dë tok'ter l'eûre. L'ôrlodje èdwârmoûwe, c'èst li participe passé féminin, vêla, è Roman Payis, èdwârmoûwe. Quand pa Nameur ça sèreût èdwârmeuwe, a Lîdje èdwârmowe, èdwèrmowe, pardon. Èt, pardon, dji di nin èdwârmoûwe, c'èst èdwârmowe, dji pinse. Èt l'ôrlodje èdwârmowe a peû dë tok'ter l'eûre. Tok'ter, tik'ter, c'èst fé tic-tac po one ôrlodje, hin. L'ôrlodje a peû dë tok'ter l'eûre. Lès vîs dins leû fauteuy lèy'nët dèskinde leûs mwins. Lèy'nët, c'èst li vêrbe lèyî, i lèy'nut, come on prononcereût a Nameur, èt vêla c'èst i lèy'nët dèskinde leûs mwins. Hin ? Lès mwins qui s' lèyèt dèskinde, come on dit vêla ou a Châlèrwè, dèskinde, dichinde ou dischinde pus près d' Nameur, dihinde a Lîdje. I lèy'nët, i lèyèt dihinde leûs mins. I lèy'nut dischinde leûs mwins. Èt leûs bouches së drouv'nèt po lèyî spôde lë tins. Leûs bouches, leûs bokes së drouv'nèt, èle si drouv'nut, èle si drovèt, èle si douvièt, po lèyî spôde lë tins. Lèyî spôde, ça vout dîre lèyî couru èvôye. Oyi, c'èst ça, lèyî couru èvôye, qwè, li tins. I gn-a dès djoûs insi, insë, pardon, po l' prononcî come lès Brêbonîs. I gn-a dès djoûs insë, dès djoûs qu'on sokîye, sokî ou sok'ter, fé one sokète, on-z-èst su l' tins d' prandjêre. I gn-a dès djoûs insë, dès djoûs qu'on sokîye, spotchî d'zos tos lès fès d' l'èsté. Spotchî, spotchî, sprotchî, spater, i gn-a tot plin dès façons d' dîre ça è walon. Sprotchî d'zos tos lès fès, come on dit là, lès feus di l'èsté. Dès djoûs quë l' mwârt lêt min.me tchêr së fau dins lès yèbes po dwârmë è nosse pré. Dès djoûs quë l' mwârt, qui l' mwârt, qui l' mwért a Lîdje, qu'èl môrt a Châlèrwè, quë l' mwârt lêt min.me, lêt, do vèrbe lèyî, èle lêt min.me tchêr së fau, èle lêt toumer, èle lêt tchêr së fau, si fau, dins lès yèbes, dins lès jèbes, dîreut-on a Lîdje, po dwârmë è nosse pré. Po dwârmë, po dwârmu è Nameur, po dwèrmi è nosse pré. Dès bokèts insi, dji vôreû bin lîre pus sovint. Voilà. Dj'èspère qui dj'a rindu bon d'vwêr a Jean-Pierre Surkol, èt dji v' ritroûverè d'mwin po co on-ôte powête, on-ôte powème, po vos passer on-èsté avou lès powêtes walons, avou mi, nos-ôtes èchone. Qui tot vos våye bin.